Nungah nu chu aumchan apha, alim jong hoi. Golhang hoi kim tah a character kitup jep le kidei sa le. A u le a nu na ve ve. Na golpa khu. Atu da mang hi e. Golhang hi a na ngailutna chu ki lhatah ne. Aman long lungthim a bol kho jin lo la an ki yo. Ye nungah nu. Golhang pa jan a ko jin. Ko pa ma ga chi. I bol lam te. Golhang i te te. Na ya cha lo a uicha tabang ni. Na thei kho min lo a na ne am? Na chang kho min lo a na am si am? Nei tup le wala kichai ma su se te ne. Te tu pa ka nang tabang uicha tabang ne. Ei, nei a tam ta nang na tin chi ki wo ta pasal pa ka tu ye. Khao ka ki la. Na ke la ka kikhai na ti la i. I khai li ta ta de ai mo khat nun. Ai la chi tu mo nei ni mo ai la. Iti jam da hi, kaning ko te ham u lam in da le, humpi khat ka, a ba le in chu na mu a, a chi le le. Iti jam le, u lu ha in, ti mu a che ma, in bit mu chi ba. Lam mang la pha lan pan humpi a in, sakeiba ka. Pasal pa thing chunga kal hing le, numei nu. He o, he o, ti le tunin ki u cha thei tu. Humpi nan de la man de. A kichan man nu ha, numei nu chun. A du dit ya jan ha le cha u, na je, a ki mai chu. A thi den ni. A hung ko men, kei thai ya de. Ui ho jong, o a. Pakai Jesu, Johan bung 10 na. Kelngoi ching tah hilou, kelngoi ama ahilou, thala cha hung teng le, kelngoite adalhan jam ji tai. Kelngoi ching tah vang chun kelngoite din ahinna pe. Hallelujah. Cha ka ngailutna tah tah yen pa din. Tulai thala suma hi. Gal hung le hung ta ponte, jam masa tante. Gal ma la kum khan a jan khat ke jong a pe lo te. Lo me, a ta ta ten wang, a din pi wa thi pi ngam yen. Hallelujah. Cha ta ta la lem na ke, ke na ngai chu. Tulai a mission ding ke ho si. Ephesi bung 5 chang 6 na. Mo thu homkeuvin koima kilhep lhah sah. Thu anung lo chate chunga Pathen lunghanna si. Tholom to ding le. Popre chot ding a ho bu tam. Lhagao ngam, ka sunga lhagao chang dinga ahol jin. Hallelujah. Dana hi, lhagao me a tahsa dana kipu le. Thom keu he, a sunga ima, lhagao. Pathen a dam a che ma chu, a sunga lhagao a khum hi. Nang u lhagao a che Pathen che na ke. Lhagao chang lo a, tam ta ki su kom na me ti a kiti hi. Kilep tha na he. Kido bol ne. Lhagao chang dinga na ko ho he. A ta hi hin. Pathen a thu phat thei bu ta he. Amen. Ka lu chang a kitu be ka ke thei pu. Ka ke thei be. Ka ho. Ha ta ta ka se ju sing te ta. Nang lu ta ni mu ta. Te thei lo. Te ko di yang ka da thei lo. Ka khut ve lam yang chat thei lo. Ka yet lam ke wa ka kol ji ei ko. He yang ke te lo yo te ka lu ko ma e. Lo ka ka le le si. Ki ke thei lo yun ka cha yang a ye thei lo. Kei thei lo ya nong le. Ei to lo a ta ei ei le. Ha ta ta hinko ka man. Ka kichol nga de nga ko ta ma hi yong le. He. To hi so ong na no ma ka ngaitu hi in. Pathen ka thang le. Lui ga la la lu hu a ji tong yim cha te ta ve. Ai, o. Kelngoi ching tah lo, kelngoi ama ai lo. Tha ho chu. Nge hung te la mang tante. Sum lo a ki wo ho le. Sum be nei pan lo a to. A ki dang hallelujah. Cha ta mang hin pa te. Mau yin lo ko Pu, mithengte chenkhompi Pathen insung te. Loi khat lhagao a nom ta la. Loi khat lhagao ngao a kikang ke hu. Kicha jing la jing. Cha ho cha mal hin ta ba. Cha ho cha la insung mi ahi po le. Polam mi ahi ba. Hallelujah. Mal hin kho pe ma hi le. In nai pa wang lhagao ma. Nam ta lhot ta yen Pathen thu mal so me. Ke mai tu ta. Lamhil mitcho jong i vet ta di ong ai. Lamhil mitcho. Pasal khat in thang a kam le sa po po jeng ati. A khova kona chu a pute in chu kilometer khat ham at le ke ham. Sangong a tha a tha hi. Jani ene leu cha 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 pu i a la tha. A pa ji tan thang a vet le, sangong khat le sa si ham khat na o. Anu, boy. Ti polon in lang nang to na nau to na pute na tha lam ta. Ka pute lampi ka he dina o. Na pute lampi chu nim si sen tin. Thominu lampi chu mi u sa u te. Lamhil mitcho. Tulai a minu mipa houbung lamkai tamtah, lamhil mitcho. Nupi lam chen. Ijat ti a na sei chen. Lamhil mitcho. Matthew 23, lamhil mitcho. Mitchon mitcho pui le ko a lhadu tai ta. Ai le. A ke hon le, Thominu na ke he ta. Ama mi ne na se u ho, mi ho ta na lan. A pute lam chi na cha la ko ye. A dang ki ti. Ama a chu la mu sa chan hu ti na. Lang khat chu mi u dim se. A ga vet le. He o ko mi i pa nei pu ya ka che na le le. I nu na pute lampi chu a thi. Thominu lampi mi u u ma he sa u ma la. Ai le. Ga che ran la ban chu lu ri ta chu. A che ran le. A pel le. Thominu lampi cha ho han ta. A nam sen. A lung ding kon mi u sa u jeng ana dim ta. A ga vet la. O, Thominu cha pa ka se. A kur jong a ki sung. A mi tung lam a ke a. A sa lam. A ga vet le ram the te. Happy. Na sangong kan la na chong sangong sa. Sangong ka ne ma sangong ka ne ma sa na. A u pa da lo la bot ta na thi o se chok kang a lu lai ke. A koi ta. A naupa ka yam da sa yin a manin tur sa na se. A thi ta. A hung ki cho hi ti ni. Thing ta kan me ne nu ka le. Tai khula ka che te nu ne ho la. Na u ka su an ni. Nang ma ka ya an ni. Anom na de, hallelujah. Lampi ka lampi mani ki mun. A tapna thina, hallelujah. Lekha kapna lampi, number 4 nehna lampi, ju donna lampi, guchatna lampi, tolthana lampi. Houin kai phana lam, lam jutna lampi. Chomkhat vang ta pha bana kila ei. Ayana lam chu thina ta, hallelujah. Kingaito tang o. Nama ban ta che kina thina ta chu. Lampi ka lampi bani kimun. Atam na thina he, hallelujah. Te uta kingaito ta. Anu lamhil mitcho. Na pute lampi pha masa. Thominu lampi pha ni nung ti ai lo le. Na pute het lam. Thomina ve lampi le pha de. So amil me ki ya a. Alem, tulai a Satan in ama lampi namsen a koi in Pathen lampi lunglelna thasetna ga koi le. Anom na maga dala tom na te thi na te. Ha yau le che te te le. Amal la bana bana nok ta ye lungmonna chamna kine. Hallelujah. Ngaito teng, lamhil mitcho mi tamtah. Lamkai tamtah houin kailutna pang. Houin donlou. Lhagao chang tamtah. Insung maicham semlou. Ajeh chu koma mo koma Pathen thu sele. Kilhou ngen mo. A lhagao chang hoilam ham tilou. Ijat chu kichan lou chang a mang tai. Ajeh chu jeng thu mat ding ding talou. Themkhat anat dom lama, amei dol a pang ta. Thutah jong hil talou. Lamhil mitcho, he, hallelujah. Na lhagao chang pan na be. Lhagao chang lou te ngailutna jong neilou. Achang te kipapina um le. Lhagao thisa chang ngaito teng, lhagao chang ho chu hin ho chu, athi ho lainat pin. Ahin ho kipapi e, Pathen a thu malsom. Athi jong lhagao lainat pi le. Akipa jong kipapi le. Lhagao jong hip lou. Kijam ngen mong, kitung ngen mong. Chu chu, manthahna gam chu, lamhil mitcho chu, Pathen thangvah in. Lamkai ding mipi la, akidei a mipi angailut le pha. Lamkai ding mi la um mang thei lou. Mi toh kilem leng kimet lou. Lungmong toh kia, mi toh kivop thei lou. Chu lamkai ding chu danger, hallelujah. Na kikhoh va ngai chu. Mai pha ve hon. Mi hao mi kem kicha hin. Thutah na sei ding a ve hin. Hallelujah. Chate le Pathen na son ni hin Pathen thangvah in. Khep de tu. Ka chi ta ta ve. Aban cha ka chi ve le ipi a su ta le. Sa nam se sa. Aban na cha ka um le ta e. Lhagao lampi chu hahsat tam ta, lunglelna hahsat tam ta ko. I che jeng le. Kipah tah in ana ma nom, kipahna, lungmonna, chamna, kiremna. Ai yen Pathen a thu malsom. Pathen kingaito ta. Oh, alem le ta. Lon lang pa le nunga nu chu kingaito ta. Tulai a jong i kilamkai vang son jong. Gal le do lam te mai pha ta jam ta ve ta. Kha ye ti ta hi ve ta. Atah tah ho ta na hahsat cheh dong in tin. Sum asan a na umpi pi ding hi un Pathen a thu malsom. Ama toh Pathen na tong ha tong na Pathen hetpi ve. La ka te hetpi hi ve ta ko them chu ve. Na kikhoh tah le hem ni the ke na mai. David in ji 10 tabang anei. Acha len pen chu Amnon ahi. Asia cha cha chu Absalom te le Tamar ahi. Tamar, Amnon le Absalom hi leng kakhel ding a cha ngaito pi ahi. David. Chulai tah chun David chanu, lengpa chanu, Tamar ahoi dan dan le, alasah, a character um dan hoi dan. Dei dei um e ti, sangkhol kidang dang a huipi e tapa. Semang pachong ho le sepai ga ha non. Kichenpi da ti ti mu le. Chomkhat nunga na lai nan ta khe u e. Cha tabang nunga ahoi tah nu chu. Asopipa, anu achom chom, apa khat amu in. Adei cha tai. Adei cha behseh in kihoupi kitimatpi ding a phat aman anat lo tai. David golpa Isai cha, chapa cha, golpa chapa Jonadab. Mu theng tah, dang nal tah, mu kial dang nal tah. Chapa chun Amnon chu golpa cha ga ve. Golpa chu la i le chen a dang lam le. Sei u ka lung na khat. San ken bol pi na nga ti le sei pu. A do te te pa. Ka sopinu lengpa chanu, Tamar ka dei be. Ka nat lo ai ta. Kihomatpi, kitimatpi le ka nei pun. Ken ti o. Kinat san lang ni sa i an na le um le chun. Lengpa hung en tin lengpa koma. Ima ka du pa. Ka sopinu Tamar hin sol in lang. Changlhah kama khun a neng thil ti. Atah tah lengpan hin sol ta chu. Changlhah kana tui ta la ti le. Insung lama ti. Kona kha to, ke insung a pa pon. Changlhah ne lou a khat nu chu suse ta go ne ta. Hoi khai ding teng le, tang te hi ga hukum le, oh. Asunga thi helou nga o, ta kam le chi chi ta. Amasa pen aga sa do le. Ta, a tang te lou a man ta lou. Vapa ma khun kibit san he. Cha tabang cha, hallelujah. Aha, oh. Aman, boy, kidon nang lutpi nga te. He to te, oh. Lengte bol ngai lou dan a bol nam. Hoi ko mi vet tiam. I wa hoi pa ti. Mai ka ngai te, sen ka dei te, sen kidon a nu pu. Chuta nei dei mong mong le, lengpa koma sei chun, nang dinga i lom dam ai poi mo i tin. Ha, ti a son na lutpi tai. Ta suse phat chun, poni. I mola ta nei ta na siam, poni ka le pot dam. Nei suse sanga, nei suse le nei hot pon, lam chenga na kla ai ti le, poni, ano na su pa ko da kam ano do. Oh, o se ke nen che ta nu nga. A kam. Apon abat telin. Leiset alan, alu sama alan. Apon abat akap, kap lou, le lase kam na lou lou. Nang le kei jong lengpa mu ding, Christa mu ding ja, oh. Vannoi, dei lam lama pa suse na te le da ding, ati ngai te le am chu. Ha, ano lou pa chun, adil a adei sangin, alah thumin ahot tai. Hallelujah! Thempu te, Judas Iscariot chu, angailu in, Pathen toh kikhen pan aman ahot kit tauve. Tana sem na dinga na ngailu in, Pathen toh na kikhen aman nang na hot e. Pathen toh kikhen ta. Cha chu ngailutna lhem ahi. Golhang in long dei talou, second hand. Asuse pan na hot a. Angailu le second hand don talou. Satan na tao e, hallelujah. Ngailutna lhem ahi. Ale pan phi na ma jong. Apeng lun a kal le Absalom ahi tai. Boinu hai, au. Na u Amnon na suse den ngai ta men boi. Na u ta den. Alung ti ma che ma ti boi. Ke ngoi mun me na pa lang ko bon cha tha kam ya ti. Na chi le. Amnon yang ko la pan. Boi, ha sa te na ngoi chi ta na chi ta. Ju adon kham pa na, Amnon na se li ti ti le. Adon kham pa na sunga su an se le, a se li ta. Lengpa chate se, se ka pe pe na. Pa thi lam ta ke lengpa pe pa peng loi loi. Amnon ma dang him dai. Mi ji mi cha suse tia lengpa. Ama insung a na en to he. Mi na tutu a ding ti chu la. Ura nai tia suse chu la. Sun chang la ama si mi me suse. Na tutu na da he, hallelujah. Kingaito ji. Oh. Gol le pai phatah banga kisem a. Ajona lama thina eipuilut na tam e ti. Amnon in Jonadab mu thempa kiloipi in. Ajona lama thi lo ta e, hallelujah. Gol le pai phatah banga kisem a. Ajona lama thina eipuilut. Kivoppi lhep lhan um in. Kivoppi phalon me nun phat a suse. Na loi na gol kingaito na kivoppi. Hoi ta na pen ta le. Na pen ta pi na kingaito le sa yin. Pathen thangvah in um e. Ana sa ta e. Oh, sa si. Nungah chu bang va tu hi ne. Suse se nga. Angai sanga ya tu ma. Satan in tua Christa dinga mou nahi tin. Suhsetna got. Hang a na ngai sum le pai kichenpi tang. Idonpi, idonpi. Ajou teng le, Pathen toh na kikhen teng. Ajat thum a na hin hot ding. Pathen toh aman la hot a. Hoiya na um na. Chata hei, ka sopite ho. Ngailutna le. Nagaland a, ti hang si, under security ahi, thuseina kali ko ma. Ati le, milim ho ima mu lou chu, dotna. Phat nga man le, kati hu hin le chonna. Kidang sa mama, nam na na man be le, um kei ko um kit nam kati. Under ram ma kidouna a chu. Churachana, mijang a ko in a cho. An ka gane, a ka in ilum. Chapa khat ani, ama hu, alina, len mi len mi len. Century siam, rocket siam, ma siam. A chapa gu lang hoi, ta MS. IAS dinga gu. Naga ken a kota ama hu. Gu lang hoi, ta mi pen, ta IAS dinga gu. Apan Dimapur la gu in, song thum asakpi. Ko he ma song ni. Lo pari sa ye ko ipi a bong ko nga ko. Le hao tin ki ye ka na in tha pe sa pi. Ta na din ya. A ho na sa na sa. Sin se no bi e on na ka ti ki lung se ta ki se ni. IAS pon. Ao nunga, Angami nunga, Sema nunga, ahoi tah tah. Engineering, doctor, pilot nunga, ahoi tah tah. Dil wang sil sa na ka kivop pi min, oh. Kivoppi na tong le, tong le, yim, he. Kivoppi phalou. Aga tong kheu ho ji. Ju adon ta nom pu. Ai mo mo pa nom ta. Ahin don na pa number 4 la koi pi. Ahin du ta. Number 4 la ne a ju adon ta da ta ta. Ti hang sing na ta pa number 4 ju na ta ti le. Anu ading in a lu le chin pu kai ta. Apa kap jeng. Jesun thitha na na la na. Satan lama kihei yat ta ta. Vana na pa lungdam thei la ngaito. Melma pa dinga na ka kihei. Anom na dam ki ngaito ta. Anu a chilipon a kai ta. Pundo na pa. Aga dole phaki na nga. Sum ha lai sang song ni ne pin lang. Bombay kisim ta. Number 4 lan na ju an don pa chun. Adang manu ya ngailu tapon. Anu le pa in a sep tapon. Apa na lam pe RCC be song tum di ma pu la. Ila jong ka ngailu tapon. Ko ma song ni ngailu tapon. Lo pari sa yang ya sep talu. IAS ML ima sep talu. Na ti ngaito tang o. A pen tang ya ngaito. Adang munu ima mu talu. Number 4 le ju bet tang an ngailu ta. Hallelujah. Oh, ka pata ki na hung le, nu le pa kipa. Mongkolong in ka bet e hau tin ki sa ti. Kot phat a kibol a chun hao a kichoi. Aga kikhai jeng kot a sum kham na u nu nei le sim ta na ga bet le. A lol cha ta. A pen in ka pen a ta pen de gu la mo nen de. Hei cha a tu she de na wa a la kikhai. A keng to wa ngalu me ba na pe. Pu. Sitnan mihem hinkho a limangpi. Thisan bou chun na kitong ta. Ngailutna lam kivoppi phalou ahi. Van gou jong Pathen gou le. Apa nu gou jong ngailu tale. Ama jong kingailu louvin, oh, kikhai kitan ta mun lam chu. Tulai kivoppi phalou atam e, ka sopite ho. Nela san chin thei in. Kivoppi phalou in mihem nun pha le suse. Chabang se lai ta, ama in nu le pa lung e. Alou lou se mang. Ta yang lou ta na lhagao ta. Na in na lou. Na in ngai ta na nu na pa. Na lou na pa na lhagao ta na ngai dong tu. Hoi tan ko ni pi e song le. Nangailut nagilpa nakituhchah ding avetsah jeh in Pathen thangvah in um hen. Iban chan nalim jou teu Bible sim inlang. Taovin lang. Houin kaina Pathen vahchoi in. Tah lhagao vin namat a nalam nom jou teu. Nahin lhah kham teu. Houin kai nom, lam nom, Bible sim. Chalai tah chan nabol thu teu, namat thu ahitai. Pathen athu malsom. Oh, mat. Hiche, oh, kivoppi phalon mihem. Lampi khat chu lamdih bang in kimun atopna thina ahi. Gol le pai phatah banga kisem, ajona thina eipuilut ahi. Tulai kivoppi phalon mihem nun phat asuse. Thep dan umin. Kivoppi phalon mihem nun phat asuse. Ibon chavang ngailutna le ma nupi nupa upa jong. Service jong chapang jong. Chingthei tah in pan diu adei jeh in. Pathen athu phattheiboh tahen. Pakai Pathen, hallelujah, namin kathangvah. Nathu theng tah kangaina uva kona. Pakai. Lhagao kachan jou a, alhagao. Atahpa kaneh thei tah jeh un namin kathangvah. Vannoi lampi eilhadohsah inlang. Nalampi eijotsah jing un tin katao e. Lhagao chan jouse. Vannoi mite vetton in hin umsah inlang. Nangma anga pah bangin hung pah cheh uvin. Oh, amaho a kon mi tamtah in Pathen in ahin mudoh theina ding katao ahi. Athu kangaina uva kona kangaisel umlouna dingin. Mipi lhagao chan jong. Jet tan pun lang jing nila phat pha jeh kamu theina ding. Kakikhopna phattheiboh ding. Pakai Jesu mina kabonchauva kathum ahi. Amen. Kei phat dang chu tan kei ka